মানে বিয়া দিতে গিয়া মাতেসি দেখাতে, এবার বিয়ার দিন ঘর ঠিক করি, যেহান মাতানিয়ে, আজি বুড়া ইয়া করতে, মুনি সব যে গিয়া দিয়ে গিয়ে, এমনি বুড়া হতে, আয়া রে, মালিক দুই কোতারা, কোন গাছে ধরে, ইত্তামে, খালি আমার জাতি তো গিয়া, মাথা হতা গিয়া, যে গন্ডগোল লাগি যায়, কাদাবার বুজন বৈষ্ণব বাহায়া পেতে, ইয়ান কিহান আসেতা বলে আয়া মাতানিয়ে, এই গাড়ি আন বসে হয়ে বেড়েতে, বুড়া ইয়া গই, জিতু তোর ডরে, আপ্পানে মাতে। কিবারে বাকা বাবা নিশা মাতো তা বুঝা যে মাতানিয়ে, তুলসী বুজনে তা বেড়ে, উঠে লেতে, কোনো সাক্ষী হতে ইয়া আমায় তে, তো সাক্ষী উলাঙ্গা। তো সাক্ষী উলাঙ্গা, তো সাক্ষী উলাঙ্গা যদি, তো সাক্ষী যদি আয়া মাতেগা মানে, তা যদি আয়া মাতেগা মানে যে এহানি আমি যদি মাতেগা উঠাইলে কি আমি তোরে দামুসে করে যদি কামাই পাতিয়া সাক্ষিয়া ইয়া সব আমি মাতে মাতে তো তি মোর আগে আগে, মি তোর পিছে পিছে আয়। কোনো সময় করে পিছে দিয়া পরে পিছে না হতে, কিন্তু পিছে পিছে তো তিনি আগে। গলিয়া লম পুরিয়াতে, আর প্রভু মি থানা লু প্রভু, মি তোর চরণহানি না দিয়া থানা লুকিয়া, ভক্ত দে উঠে যায়, প্রভু মানে, গোপাল সাক্ষী গোপাল থাপড়িয়া, শিলামূর্তি গড়ে তুলিয়া। দেবে যে শিলামূর্তি ও দলিতায়, ইয়া পুলো তো যায়, মানে তা, মিতে আল প্রভুরে, সাক্ষী হতো না প্রভু আহিল, কিন্তু আহানি পুরো, আমার গাঙে আর নিয়াম তুলি নেই, খানি কথা আমাদের, দৌড় বেটা করে। এই নূপুরর যে শব্দ, এই শব্দ হুনতে হুনতে মিয়ে ওই জানে না রিয়া, প্রভুরে মে পিটিয়া যাতা নাই, প্রভু তো শিলামূর্তি হতো যা খাবো রিয়া। আতে যদি তুমি বিশ্বাস না মাতে, আনিয়া সুজা নিয়া পেমাতে শিলামূর্তি হতো যা পরসে, বসে জায়গা নাইয়া, রাবিয়া নাইয়া যে এক লাগাতাই, এবিস নাই দিয়া, ঔ দিন আতে প্রভু নাঙহান, আর নাঙহান, সাক্ষী গোপাল। আজিকাল যে আমার সাগরে যেহান যাচ্ছে, সেপে তীর্থযাত্রাহান যেহান করে, এই তীর্থযাত্রাহান বাদে আজি ভোজনহান করলে, ভোজন সহ আনিতে না লাগে, যে ভোজনে রূপ সনাতনে যে বর্তমান অনুপম, অনুপম বর্তমান শ্রীজীব গোস্বামী গিরক। এই শ্রীজীব গোস্বামী গিরকে অভিধান করে তা মন্দির করে বেলিয়া, যথা বৃন্দাবনে কাঙ্ক মন্দির সহ রাধা দামোদর মন্দির করে বেলিয়া, এই রাধা দামোদর মন্দিরে ওর মাঝে প্রভুরে কি করে হুকানা পাকানা রুটি আনন্দ করিয়া প্রভুরে ভোজন দিয়া, উহান বারো তা প্রসাদ হিসাবে গ্রহণ করিয়া, কিহান করে দেব, বয়া বয়া প্রভুর লীলামৃত তা লিখে দেব, শ্রীজীব গিরকে। নিক্কা নিক্কা প্রভুর লীলামৃত লিখে দেব, কুনোজনা যদি বানাতে ইয়া, আয়া তারে যদি আটা খানি তারাগা, ঔ আটা নিল প্রভুরে ভোক্তা করে দেব। আর নেইলে প্রভুরেও না দে, তাও না আইলে না, আর তো শ্রীজীব গিরকে। এসব দিয়ে জিতেগা জিতেগা, এবং কি আনা একদম হুকিয়া পাকিয়া লবজাকা আনতে নিয়ে যাতে। রাধা দামোদর গিরকে একবার মাতে, তা শ্রীজীব গিরকে দিয়া যায়। শ্রীজীব, বাবা তি কামা হান কর। মি তোর মন্দিরে ও খায়া বাবা, আমি কাঁচাই মজাই জোর মে রুটিয়া ধরে হান, বাবা খেতে খেতে, মি ওটাতে ক্ষীরে তা মি জবর মনাউরিহান, বাবা তি মোরে ক্ষীর আন খোয়ানি তো ব্যবস্থা আন কর। রাধা দামোদর গিরকে। এহান যে মাতে রাধা দামোদর গিরকর কথা আনতে বলিয়া, শ্রীজীবে মাতে তা প্রভু তি কামা হান কর। তি মাটি যদি ক্ষীর খানা মনা মাহিতে, ইমে বৃন্দাবনে আমাদের ডাঙর ডাঙর খাঙ্গে ক্ষীর মাহিরা তারা, উতার মাঝে জিগা বেলা আনজা খাবে লাগা যায় কি বাবা। বাবা কো গিয়া কি ক্ষীর খাবে লিয়া, রাতি যাবে লাগা, আমি তো কানা ইয়া কি মোর পেয় জিরা দিসগা। রাতি যাবে লাগা মোর পেয় আয়া জিরা দিসগা। মানে চিঠি দিলে না কে বুঝে, আই আমার পেয় দিসগা বলে মাতে। আজি তোর বেলে এই বৃন্দাবনে আমাদের ডাঙর ডাঙর মন্দির আছে না, আমাদের নিয়াম নে ডাঙর ডাঙর খাঙ্গে খিরা তারা উতাই যা খাগা বলো, কিন্তু উপে মাঝে যাতে নি বাবা খানা আছে, নি না হলে কেন বলেছে, উপে যদি ডাঙর ডাঙর খাঙ্গে তারা খিরা তারা বাবা, উতার মাঝে ভক্তি বুলতারা জিনিসহান জবর কম হাতে বাবা। উপে মাঝে মি যা খানা আনি হি পাউরি। ই তোরে পে মাঝে দে বাবা, তি যেভাবে মোরে ভক্তি করে, যেভাবে মোরে তি জ্ঞানী কাতকর, এই আই মাঝে মি পেট বুজে খাউরিগো। এ আমারে মি সন্তুষ্ট হয়া আসু বাতে, তোরে ভক্তি বুলতারা, তোরি আসো তি মোরে বাচ্চা তো না। এ বাতে না তো মি উপে মাঝে গিয়া খানা হই গা বাবা। তোরে বি মাঝে মি হামেশা মি থানা লাগে বাবা, মি যানা হরিয়া নাই বুলে মাতে আর এই মাঝে, আজি শ্রীজীব গিরকে মাতের তা প্রভু। জাগা জাগা মে তো না খারাপ হইলা। যে মাতানিয়ে, হাতে তি বাবা মোরে ক্ষীরর ব্যবস্থা না করতেই, না প্রভু মি তো ক্ষীরর ব্যবস্থা মি করে না তো। তি মোরে বেড়ানা করি, মি তো লীলামৃত মি লিখেও রে পে, তি মোরে বেড়ানা করি, মি তো লীলামৃত লিখি। এ আমাকে বারো লিখানি খেলন, লিখতে লিখতে যেই সময় আমি তাই। তখন যে আমাদের জিয়া ওখানে মিলে যাবো, আমরা হানি আসবো, মানে ঘর ঘর দিয়াতে, খেতে মিলে হতে হতে আটা কাঁচা হয়ে দিয়া গিয়া, মঞ্জুরি আওয়াজ প্রভুরাং যা ভুলকে আনি গ্রহণ করলাম, দিয়া। রুটিহান দিয়া নিবেদন করিয়া, তুলসী মঞ্জুরি ও দিয়া, এবার জল দিয়া, আমি তাবন করিয়া দিয়া, এই সময় আমার দায়া বারো লীলামৃত লিখা বহি যাবে। আজি রাধা দামোদর গিরকে, ইমারে যে স্মরণ করানি। তারপর তি কাম আগো কর, ক্ষীর খানি তোরা করে রাধিয়া মোরাং আন বুলতে, ইমাগে তাকে, ক্ষীর খানি রাধে লইয়া, প্রভুরাং আমার দাদা প্রভু, ক্ষীরকে রাত রুটিহান করতু। হায় উপেইতে, প্রভু উপেদলে তে শ্রীজীবে তে গ্রহণ না করতই, কিয়া বুলে, এগো স্বপাকী গো। শ্রীজীব, তার স্বপাকী বুলে, শ্রীজীব গোস্বামীর তাকে আনতি আনতা, নিজে রন্ধন করে, নিজে প্রভুরাং নিবেদন করে, নিজে বারো আনিয়া প্রসাদ রূপে গ্রহণ করের গো, আর কাউ লাগে খারগো নাগই। আচ্ছা, প্রভু নিয়ে বা ক্ষীর রাখলো তা, নিয়ে বেদিলে তে, শ্রীজীবে তে প্রভু গ্রহণ না করতে না, ইয়া মাতে, উপে, প্রভু মাতের তা, রুটির ধর্ম আহান আছে নাই, রুটিহান ফুলের হান নাই। যে ওরে ফুলেছে রুটিহান, আজ না যে ক্ষীরটা করে গা, বাইর করিয়া খোদে। যে হান মাতানিয়ে, ইমা লক্ষ্মী রুটিহানর ভিতরে মাঝে, ক্ষীরতা হবা করে দিয়া, রুটিহান হবা করে হাজিয়াতে, যে সাথে দেশি দেশা থ দিয়াতে, ইমা লক্ষ্মী গেলগা তাই, আজি, এবার দুয়ারহান দিয়া, কুটির সাপন দিয়া, খুলিয়া তাঙাতে, রুটিহান লইয়া, তার ভোজন মন্দির আতায়া দেবা হইয়া, আচমন আদি করিয়া হাতিয়া, রুটিহান খালিয়া, ঠেঙ্গুলিয়া, জিপাতে, রুটিহান তুলি ক্ষীরতা, রক্ত নুকুলিয়া, লুটে দেখে পড়ে তাই, ক্ষীর খানি যে কোরআনে, আজি শ্রীজীব গোস্বামী গিরক হারপা বেলিয়া, প্রভু তি মোরে মাটিক কৃপা করো, আহিতে প্রভু। তি মোরে মাটিক কৃপা করিয়া, ক্ষীর খানি মোরে খবলে পে, মিও হৃষ্টপুষ্ট ইয়া, আরাক খানি তোর লীলামৃত মি লিখে পারতৌ বুলিয়া, তি মোরে মাটিক কৃপা করো, আহিতে প্রভু। তি কামা কর আয়া গেলগা, মন্দিরর মাঝে গিয়া হমা করিয়া, দামোদর গিরক মাঝে, হে রাধা দামোদর গিরক, তি মোরে মাটিক কৃপা করো মাইতে, এ মৃন্ময় মূর্তিত্ত চিন্ময় মূর্তি হইয়া আয়, মরুনার মাঝে আতিয়া একটু সেবা করিয়া। এতদিন মি তোর সেবা করিতাম, তি কোনোদিন আর প্রসাদ গ্রহণ করতে মি না দেখেছু প্রভু, আয় আয় বুলিয়া গিয়া মাতানিয়ে আজি প্রভু রাধা দামোদর গিরক চিন্ময় মূর্তি হইয়া যেইলাম তাই আতহান মধ্যে পক্ক ধরে ফেলিয়া স্বয়ং আনিয়া কে আনলো ভোজন মন্দিরে আনিয়া প্রভুর মুঙে মুঙহান দিয়া তা বারো পিঠে ধরিয়া বহিল তা। বইয়া যেই বহিল পে প্রভু সেবা করতে মি চেইতৌ বুলিয়া জিন ধরিয়া বইয়া চার সময়হানাত। আজি রাধা দামোদর গিরকে আজি শ্রীজীবরে মিঠো মায়া চেইতে চেইতে মাতের তা। বাবা শ্রীজীব যেদিনেত্ত তি মোরে, এ তোর মন্দিরে মোরে স্থাপন করব। ও দিনেত্ত বাবা মোর আতহানলো মি নিজে নিজে বাবা মি ভোজন করতে করতে, আজিকার দিনে আতে বাবা মোর আতহানলো মি ভোজন না করি। তি বাবা তি মোর ভক্ত হাতে, তি মোরে স্বহস্তে মোরে ভোজন করবা। আজি তি বাবা মোরে স্বহস্তে ভোজন করলে পে, মি তোর প্রসাদে তা, তোর আতহানলো মি তোর প্রসাদে মি গ্রহণ করানি মনাউরি বুলে মাতানিয়ে। আজি শ্রীজীব গোস্বামী কেন লো? প্রভু মি তোরে ভোজন করি তো হায় বাবা করুয়া তি তোর আতে করুয়া। তি তোর আতে মোরে দে বুলিয়া মাতানিয়ে আজি ওই আতহান কিতা ধইয়া প্রভুরে ভোজন করুয়া পুরা প্রভুর মুখমণ্ডলে চেইয়া তিয়া নয়ন ধারা বেলা বেলা শ্রীজীব গোস্বামী গিরকে আজি প্রসাদে তা প্রভুরে খবা তা প্রভু বারো আজি ভক্তর আতে মি গ্রহণ করুরি বুলিয়া প্রভু আনন্দে তা বিপুলা ইয়া আজি তা ভোজন এহান করের। এ ভোজন এহান করতে করতে ঢাকটা বুঝে শ্রীজীব গোস্বামী বাহানা চারাতে খানিক পরকিয়ানি আছে হানি দেহে বেলিয়া প্রভু তোরে মি খুব ভোজন করুয়েইতে করুয়েইতে মোরতা তে প্রভু নাও থাই হাবি তোরে দিয়া বেলু না হাবি আমাতে ও মিও খিয়াল না করলু তা বাবা যে মিও খিয়াল না করিয়া মিও ভক্তর আতে আজি গ্রহণ করিয়াতে কতি হারৌ হয়ে গ্রহণ করিয়া গ্রহণ করে না খিয়াল না করে নাই ওই তুইয়া তা তোর কাউ মিলে মাতে, প্রভুর প্রসাদে, প্রভুর পাও পেট ভরব। আজি শ্রীজীবে মাতের তা, প্রভু, তোর প্রসাদে খানি পায় মোরতা পেট উস্ত ইয়াতে, যে হানি আছে, আনি না প্রভু মোরতা পেট উস্ত বুলিয়া মাতানিয়ে, ও সময়হান মাঝে আজি শ্রীজীবে আসে ওহানি মি খেই বুলতে প্রভু পাক্কা থানা তোর তা কাপা। শ্রীজীবরে আকিয়ে মাতের তা বাবা শ্রীজীব, তোর ভক্তর আতে মি গ্রহণ করলু মাতে, মি ভগবানে মি ভক্ত মি ভবানী। বাবা, মি তোর ভক্ত, তি মোর ভগবান, মি তোর ভগবান আছে, আজি মি তোরে খোয়াইতৌ, তি মোরে যেসাদে হলে সাদে, মি তোরে আজি খোয়াই দিয়া, আজি ভগবানর স্বহস্তে ভক্তরে খোয়া দেছি। কুলদেশী বৈষ্ণব গিরিগিথানি, এই যে ভক্ত এবং ভগবানর যে মিলন, এই মিলন এহান অতি সহজে অহান না অয়। যদি আমার দেহার মাঝে কোনো কোনো ধরনের কোনো কিছু নেয়ইয়া মন এহানরে ইচ্ছু করিয়া। অহানে আমার গুরুদেব লিখেছিতা, আমার ভাষায় লিখেছেতা। আজনমর পুণ্যর ফলে হরি মন্দির আগর তলে কীর্তন আহান মূল খাত নাঙনি। দেশ বিদেশর জ্ঞানী গুণী বৈষ্ণব গিরিগিথানি দর্শন পেয়া কায়াও হেমনি। ধর্ম কর্ম সারার খনি নিষ্ঠা রতি চিন্তামণি হরিভক্তি শাস্ত্রর বিচারে। একনিষ্ঠ কৃষ্ণ নিংপা তেইপাঙর মাপাও সিংপা যাবুরে সে আনন্দ বাজারে। মনে নেইয়া গুড়াগারা প্রফুল্লিঙে আত্মহারা অয়া বনি মালঠেপ এ লেইসাঙে। কামে দুমে হাবির গজে কৃষ্ণ খয়া বজে বজে মিকুপ আহান লেমেদে না খেদানি। অঙ্গ রঙ্গল খেলি খেলেইতে হমেইলে বেলি আংসি লইতে আধারে আখুলা। হবাবালা লকর তুলো তিলো তিলো পদ্ম ইলো মায়ার জালে নাই কি বিমলা। বুদ্ধিবাক্তি কৃষ্ণ দাসে অললু মর্মা বিশ্বাসে লেপইয়া ধরেসু কৃষ্ণমণি। মাঙইলেও মি মাঙ জাঙ্গা যেতাত্ত জরম অয়া থাঙ্গা কৃষ্ণর তেনা মাত পাহুরানি। আমি হাবিয়ান ভক্তি বীজ পাসি, ভক্তি বীজ পাসি যেখানাত আমি জরম অসিতা। এই বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে আনা জরম অনা মানে ভক্তি বীজগো পাসি। আমি অনাত্ত 5 বছর, 6 বছর, 7 বছরত্ত আমি ভক্তি বীজগো পেয়ারতা কিসাদে, আমার সেনায় আমারে গুরুজনর পারাঙে হমা নিঙকিঙ করে দিতে আমার কানা আমাদের নাম্বার দিয়া আমার গাড়ি ওরে সেন করে দিয়া এই পারাঙে হমানি কাউলা টিঙা করে দিতে এরে ভক্তি বীজ পাসি যাত আমি জরম অতা। এরে ভক্তি বীজ পাসি যাতে আমার জরম অয়া মন এহানরে আমি এদে ওদে না করিয়া এক চিত্তে আমি প্রভুরাং সমর্পণ করে পারিয়ার। আজি এ বিমা যে 9 বা 10, 11 বছর হইতো যেসব আজি সেবারি করলে লেইচন্দন দিয়া। আজি যেসব লেইচন্দন দিয়া আমার যে হাবিরে যে বরণ আদি করলো, এসব নিয়াম ইলে 11 বা 12 বছর হইতো। এসব কে আগতে হমিলাতা ভক্তি বীজগো পাসারো লাইনে অতমা পারাসে। ভক্তি বীজগো না পেলেতে আজি সুরতুর পিজা অইল। অন্যান্য সমাজে গেলেগা সুরতুর পিজা আমি না করলো। কিন্তু আজিকার আমার শৌগো ভক্তি বীজগো পাসাতে আমার লিখিঙে ইয়া হাব্বি গুরুজন পরিজনরে আদিয়া যা লেইচন্দন দিয়া বরণ আদি করেরগাতা। এই ভক্তি বীজ ডাঙর লোকে হাব্বি দলে পারিয়া। ভক্তি বীজ না আমি ডাঙর জিনিস। কুলদেশী বৈষ্ণব গিরিগিথানি, যে কোনো পাঠে কি আমার গুরু কৃষ্ণ বৈষ্ণব তিনর সমাগম, আজিকার যে সাগর তীর্থযাত্রা তিনর সমাগম অসে, এ তিনর সমাগম এহান, এ যে আজি সবে ওদের সাহসে পে, এটা যে তিনর কৃপা দর্শিত ইয়া, এ সবে ধামে গিয়া, মঙ্গল মতে গিয়া, তার যে উদ্দেশ্য জাগা, গঙ্গায় অস্থি নিক্ষেপ এহান, যে অস্থিহানি গঙ্গা মাঝে বিসর্জন আদি করিয়া, মঙ্গল মতে বা তা আমার এ ধামে আমাদের আপন গান হবে।